परमेश्वर का आराधना करके एक गीत गाना चाहूंगा। हमारा लैंग्वेज में है, लेकिन एक उसका अर्थ कहे जाए तो एक परमेश्वर आ रहा है ना, उसका समय करीब है परमेश्वर आने के लिए, वही है।